یک زنگی ما به می خونه ندادم، یک پیاله چای نکردم. از سر صبح که ما بدر شدم وعده نماز تا له و سر همی خرمن ما راه میرم، خرمن لت می‌کنم، یک پیاله چای، یک لقمه نونی کسی به من ناورده. یکی به فکر یکی دیگه نیه. بابا، بموندم از سر صبح سر همی زمینو. بلی ننه جو. ننه، از صبح که من بیامدم به سر همی زمینم، یک پیاله چای، لقمه نونی که به من ری می‌کردی. بابا، دست یکی ری کنین دیگه، این تمه شه. خوب از این طرفی ری کنین، چاشت شد. هرچی پخته کردین ری کنین، تیاره. بابا، خیره می‌خورم، ری کنین، چایم ری کنین که زبون من تشنگی خشک شده. خوب، ننه جو، زودترکی ری کنین. خداحافظ. هی! هی! برو دیگه، تور چه کار شده؟ من صبح نون نخوردم، تور چی؟ هی! اینه. چری راه نمیره؟ میشون به پی؟ بابا، شمار کلیش کن رانی. چه کار شد گیردو؟ اه! رانو! اه! بابا، رانو دیگه، من گوشنه شدم، تور چی مرگ زده؟ نکنه تو هم گوشنه‌ای؟ گیردو نشکسته باشه اینقدر راه نمیره. چی مرگ زدی؟ نکنه پرای شکسته باشه. بابا، همی گیردو تیار بید، امال ایستاد کردم، یک دنگ زدم حرکت بابا، خورد شده اینو. تو باشی من بسیار خو یک زنگ بزنم. بله بابا، کجایین بابا؟ یک چکری که به سر همی خرمن بیایین، به پیش من، خبری از ما بگیرین، زنده‌ای و مرده‌ای و همی خرمن لت شده نشده. بابا، گیردو ما چون خراب شده، گوا ناجور شده، قلف شده، همین گیردو خر نمی‌زنه. نی، تیاره. نمی‌فهمم، ایستاد کرده، هر کار می‌کنم همین گیردو تکون نمی‌خوره. عینی که قلف شده باشه همیتنه. بیاین بابا، بیاین یک چکری بیاین، سر خرمن بیاین. خوبه. خداحافظ. اه! رانو دیگه، بس مرتون بگیره به خیر خوشی. رانو! اه! بابا رانی نیست، برکت دیگه. اه! رانو، همی گیردو هم که تیاره. بابا، می ناوردی؟ کجا بازار اون بابا. چه کاره بابا؟ ایتو قلف کرده بابا، راه نمیره. حالا کجا کجا، هر کار می‌کنم قطع نمی‌خوره. چه کار کردی بابا؟ هر چه میگه وار نت کرده، بده دو دیگه بکنم. نمی‌خوام که دیگه حرکت. میگم هیچ اصلاً گیردو تکون نمی‌خوره. گردن من اگه جل بخوره، جل. این تنه کی بسته کردی اینجی؟ تنه بابا. آنه، سی کو. چی می‌فهمم بابا؟ اینه بالا تو خو چه کار می‌کنی؟ اینه، یه چه کار می‌کنه اینجی؟ بگو تو اینجا چیکار می‌کنی؟ بله. تو اینجا چیکار می‌کنی؟ بگو تو چرا همی گیردور به تنه بسته کردی؟ ها؟ من بسته نکردم. کی بسته کرد؟ بابا بدید، بابا بدید، بدوی برادری تو. تو گوار بسته می‌کنی، اون وقت فکر نمی‌کنی. چکاره گلو؟ چکاره؟ ای تنه از تو نه؟ از من، بله. تو به دست گیلک داده بیدی؟ گفتم، من کار دارم. همی تنه بده دست گیلک، ریا گیردور بسته کنه. نه، گوار بسته کنه، خاطر علف نزنم. هم گیلک گوار کجا آورده که گیردور بسته می‌کنه؟ نه، مفسدی دیگه، چیزی تو گیلک تو وقت میایه. گفتم که من همی تنه بده خاطر من گوار بسته کنه، خلاص، نه. گیردور بسته کنه، تو سی کو. شلی لت می‌کنم. که من را کار غریبی میندازونه. تو همیتی هم پشت سر خو سی نکردی که میتونه بجونه، همی گیردی بسیه. بابا، من چی خبر داشتم که میایه تا تو گیردی به تنه بسته می‌کنه، کاف سخت که من گویی نکردم. برو دیگه، سی ندی دیگه. بابا، من چی خبر داشتم؟ بیا وای تایمی تنه بل من گوار نه، هم خود تو خبر داره که گیلک کار داره که تو میگه که برو، برو که من را کار غریبی و نقطه، برو. برو، برو، دیگه به حرف از ساده نکنی، بیا تو هم یک گوشی ها بدینی. بابا، به سر همی خرمن که بیایم از صبح که بمردم، هلاک شدم دیگه. هم دفعه هم خورم با میریم. نگو. گوا نگاه دار، همینجی گوا نگاه دار، برو نون خو بده، بیار تش، برو نون خو بده. بابا، چی بیاوردی؟ اشکنه قاق، چی می‌آوردم؟ بابا، من اشکنه قاق می‌کنم؟ شما هم یک چیزا پخته می‌کنین مادر من. خب چه کار کنم؟ نمایم من. پس چی می‌خوری که؟ اون چای هم هسته. ها؟ بله، افخوریشه. بابا میرم سرا دیگه من شلشه. بابا جو، همی اشکنه قاق اقلاً شیرین خو هسته، چای هم هسته، اون. بابا جو، من نمام اشکنه قاق. خب، به ایلات که تم زیت می‌کنی. خو همی گوا کی ای کنم، این خرمنه بگردونم؟ یک کسی هم خدا نکنه. اونه همی خرمنه. باید بگی چون دوباره با پیشوار چی دیدوره. چرا دوباره بگردون با بیام روز دیده. تو میگی اشکنه قاق نمی‌کنی. بلا، برو. یعنی چی کجیری میدی؟ حسین جان، گل جان، جیر تیار است، خیلی وقت جان جیر، اما کای لا بدن من. چره؟ ها، ماما نوروز مال من مثبت مثل لت کنه. چره بزنه؟ یا کجیره میگم؟ آه، میشناسم. آه، بیگناه ماست بزنه. کی؟ ماما نوروز. همی گلو گفت تک بگیر تینه ما، برو گیردی اینا بسته کو. او گیردور بسته کو؟ آه، کجیر ای خرمن لت می‌کنن پی. خب. خرمن لت می‌کنه، ایت گیردو، ایتا انگار که من میشناسم. آه، انا گلو گفت گیلک تنو بگیرک ببرک گوا چیزا بسته کو، دم به گیردی بسته کو لالا، دم به گیردی بسته کنه، امی که گیردی نیه به خرمن، دم به گیردی را بسته کنه ایتا قوت می‌کنه نیه. آه، ایتا. تو گیردی نه چرا؟ ها یار، 2 ساعت نیه نگاه داشتم، یک دفعه دیدم مر کش کرد. من گفتم البته گوایه. در که مر کش که، شلو پس بفتاده به پیش ماما نوروز. نه، چرا تو چی کردی؟ بابا یک بالارم چه کردش، به کله به پوکم بدم داد. عجب میدی، تو رو میگه به زیر دست پا خو می‌کردم، خوب یک سر لت نکردم تو. آه، تو به گیردی اومد تو خدا می شکم کته خو. تو ده شکم تو بیخی به کمر تو چسبیده. ماما نوروز اگه دیدی نگی که گیلک بده، خوبه؟ یعنی تو به گیردی مرتکه چی کردی؟ ساتیریه دیگه، ساتیری، بیکار. مردم‌آزاریه نه؟ نه، بیکارم، ساتیری. نه، مثلا خرمن نکن کفتیه. برو، نمیگم، برو. اگه دیدم بگو گلو بده، گلو پیش کرده بود. او با تور بدیده بی. سلام علیکم. جور باشان کجیر جان. خیریت جان، جوری؟ لباس کاری با، کجا هستی؟ به سر خرمن بیدم. خب. شما کجا بیدین؟ من همی تا سر زمینا بدم، چرخ من، برم رو به طرف خونه برم. از برار خو گیلک خبر داری؟ همی تا سر سرگردون ای بر ای بر به خو میگرده. ما که دست به فغان آمدیم لالا رمضان. چرا با، چطوره؟ برار خو کمکی نصیحت کنی، کمکی ر بفهمونی. همسایه‌داری دیگه تا به کی؟ ما از صبح خرمن لت میکرده و قراری کرده بیامده بی‌صداگه که هوش ما نبوده، از پشت بگرفته گیردور به تنو بسته کرده کش کرده. همی جزل الله جهان کردم که همی گیردو حرکت کنه، همی گوا قلف شده بود، همی گیردو قلف شده بود، تکون نمیخورد. آخر زنگ زدم به پیر خو، پیر می بیامد، حالی میگه تو به پشت سر خو سی نکردی که همی تنو گیلک بسته کرده به همی گیردو، تو هموقدر نفهمیدی؟ تو نام چی خبر داشتم؟ مگه کف دست خو بوی نکرده بودم بابا ما بفهم که گیلک به تنو بسته میکنه به گیردو که گیردو حرکت نکنه. انه ایت. چی بگم کجیر؟ از کی میگه بگی، به کی بگی؟ تنی و تنی شطور میمونه، تا به شوم به ته همی دیا یا ای همسایه ر به عذاب کو، یا درخت بشکن، یا دیوال بلمبون، یا همسایه ر به عذاب کو، یا یک کاری بکن یا گاوا مردم تنوان خطا ده که بره به ته کشت و زراعت مردم. باور کو همی وقت حوصله ما و وقت کارا خود ما کنه میشه، میرم فعله می‌گیرم، مزدور می‌گیرم، از کیسه خو پول کارگر میدم که بیا منطقه خود ما کار کنه، او تا جون به خو میگرده. چی بگم، حالی کو هموته چیزه. به لت ای نشد، به نصیحت ای نشد، به برار جو، به لالا جو، به پول دادن ای نشد. همیته تا شوم غیر از ای که مردم‌آزاری کنه. اون دارو بفهمونه دیگه. خیر، باز تو یک کیش ترسونی، از تو هرچی نگی میترسه، یک کیش ترسونی رو گیری بکن. زنده به گور کنه. همینه بگی. گپا ما کو یک ذره به گوشی تا نمیره. من ایرانم چه کار کنم خودی عزیز؟ مادر مه میگه ری کننه به ایران، ای مرده ایرانه، به مینجه از دستی به عذابم، ای به ایران کار می‌کنه؟ سر دست تو را با دست بگیرم گل گندم، گل گندم، و دلداری کمر تو پس بگیرم گل گندم، تو او بر من شکاری گل گندم. تو او بر خور از گو خونه بگیرم، گل گندم، گل گندم. سعد دست بند تو طلایه دلبر جو، ستکه و بر تو خوش نمایه دلبر جو. ستکه و بر تو نمیایه دلبر جو، بگو کمه بیایم. ستکی مر بوستو دل من. یو، روی دگر بنده که رودک شدی. رو، روی دگر بنده، ستک حالی به کار نیه، به زمستون بکاره. کجا بیدی؟ ها؟ کجا بیدی؟ سرا. ننه گفته که امروز چاشی چی نداره، اینجا بشیشتم. به سرا بدی؟ از امصبح به سرا بیری نشدی؟ اینجا قلف کرده یا. میگم هم یک چرخ اون سر خرمن ماما نوروز می‌رفتی، حداقل همینجا گیردی سواری می‌کردی، خود اینا کمک می‌کردی. نه، من بندش گلو بسته کردم بیا. ها؟ دم به کجیری گلو بسته کرد. دم به کجیری گلو بسته کرد. گیردو کیه؟ گیلک، همی دی هم خدمتی که تو به مید مردم بکردی چی بوده؟ به گلو. تنه به گیردو بسته کنی که گوا بسته که؟ گلو گفت، گلو دم گوا، دم کجیره بسته که کش کو. کجیران کو بی‌قوتیه. گلو اگه بگه برو خور به تا سرک دراز کش بزیر موترا، تا میری؟ گلوه دیگه. گلوه، گلو خیلی آدم هوشیار فهمیدیه. بس تکه، بس تکه. خو حالی کو بچه بابا سرا تور نمی‌گیرم. تور تیار می‌کنم با.